ฟังเด้อ ฝากถึงทุกคนที่เป็นผัว มึงสิฮักไผก็ตาม มึงสิห่วงใยผู้ใดก็ตาม มึงอย่าลืมคนคนหนึ่งที่เขาอยู่เคียงข้างมึง นั่นก็คือคนที่ชื่อว่าเมีย เพราะหยังรู้บ่ เมียน่ะมันคือสิ่งมหัศจรรย์ มันคือพลังใจที่ดีที่สุด คันมื้อใดมึงได้เข้าใจชีวิต มื้อใดที่มึงได้ตกผลึกว่าสุดท้ายแล้วบ่มีผู้ใดที่อดทนมึงได้ส่ำเมีย บ่มีผู้ใดที่กล้าออกจากพ่อจากแม่ มาใช้ชีวิตอยู่กับมึงส่ำเมีย บ่มีผู้ใดที่ทนอยู่กับมึง ในวันที่มึงบ่มีผู้ใด มีคนคนเดียวที่อยู่กับมึงตลอดเวลา นั่นคือเมีย บ่ว่ามึงสิพาเขากินหยัง เขาก็กินนำมึง บ่ว่าเขาสิเมื่อยส่ำใด เขาก็ทน เพราะหยัง บ่ได้ทนเพราะฮักด้วยซ้ำไป เขาทนเพราะว่านั่นคือมึง ดังนั้น สิ่งที่มึงควรใส่ใจที่สุด สำหรับคนคนหนึ่งในโลกนี้ นอกเหนือจากคำว่าพ่อแม่แล้ว มึงควรใส่ใจหลายๆ นั่นก็คือคำว่าเมียเด้อ อันนี้บ่แม่นว่าน้าสอน บ่แม่นว่าน้าบอกหรือน้าหยัง แต่ว่าน้ามาเว้าฟัง คันมื้อใดที่พวกสูตกผลึกแล้ว พวกสูสิเข้าใจว่ากำลังใจที่ดีที่สุดคือเมีย คนสำเร็จในโลกนี้หลายๆ คนสำเร็จด้วยความพยายาม หลายๆ คนก็สำเร็จด้วยมานะที่เขาอยากเฮ็ดให้เมียเขาสบาย ดังนั้น เอาตรงนี้ไปเป็นแรงบันดาลใจ เอาตรงนี้ไปเป็นพลังกายให้มึงได้สู้ต่อไป สู้ให้ชีวิตดีขึ้น สู้ให้ชีวิตสำเร็จ สู้เพื่อคนคนหนึ่งที่ฮักมึงที่สุด นั่นคือคนที่ชื่อว่าเมีย คือเก่าละน้อง อีกเยอะ ฟังเด้อ ฝากถึงทุกคนที่เป็นผัว มึงสิฮักไผก็ตาม มึงสิห่วงใยผู้ใดก็ตาม มึงอย่าลืมคนคนหนึ่งที่เขาอยู่เคียงข้างมึง นั่นก็คือคนที่ชื่อว่าเมีย เพราะหยังรู้บ่ เมียน่ะมันคือสิ่งมหัศจรรย์ มันคือพลังใจที่ดีที่สุด คันมื้อใดมึงได้เข้าใจชีวิต มื้อใดที่มึงได้ตกผลึกว่าสุดท้ายแล้วบ่มีผู้ใดที่อดทนมึงได้ส่ำเมีย บ่มีผู้ใดที่กล้าออกจากพ่อจากแม่ มาใช้ชีวิตอยู่กับมึงส่ำเมีย บ่มีผู้ใด ที่ทนอยู่กับมึง ในวันที่มึงบ่มีผู้ใด มีคนคนเดียวที่อยู่กับมึงตลอดเวลา นั่นคือเมีย บ่ว่ามึงสิพาเขากินหยัง เขาก็กินนำมึง บ่ว่าเขาสิเมื่อยส่ำใด เขาก็ทน เพราะหยัง บ่ได้ทนเพราะฮักด้วยซ้ำไป เขาทนเพราะว่านั่นคือมึง ดังนั้น สิ่งที่มึงควรใส่ใจที่สุด สำหรับคนคนหนึ่งในโลกนี้ นอกเหนือจากคำว่าพ่อแม่แล้ว มึงควรใส่ใจหลายๆ นั่นก็คือคำว่าเมียเด้อ อันนี้